Alright, my gangs, my boy, welcome back with me, Renaldi Gilbert. Bale ulang deng kita, my gangs, my boy. Bagaimana ngoni pe kabar? Semoga ngoni baik-baik saja. Jangan lupa untuk selalu stay safe. Everybody sing a song of duda-duda. Dan di video kali ini, kita mau cari yang receh-receh di Instagram. Karena kita so lia di YouTube, kita so lia di Facebook le so lama. Kali ini kita orang mau beralih lagi ke Instagram. Kita mau cari humor-humor yang receh di Instagram, my gangs, my boy. Dan tidak perlu berlama-lama, langsung saja torang jump into it. Iya, cuma begitu dan iya. Nah, gitu dong, kan enak liatnya. Oke. Ya, memang gitu sih, saudara-saudara. Ketika orang cuma balas iya, I Y A, rupa nyanda sedap mo baca. Mar kalo depe I Y A A A banyak, sedap mo baca. Kalo bagini kan kelihatannya sombong amat, ya kan? Sama dengan sigma MR. Apa, apa? Rumus apa ini? Inersia. Inersia. Oma tau. Ya Allah. Mana itu? Tekanan itu. Tekanan. Oh, betul. Oh, energi kinetik. Masa le? Masa le, Oma? Betul. Saudara-saudara, Oma masih hafal sampe sekarang dan kita dari dulu sampe sekarang kita nyanda tau itu apa. Dia order tisu, dapa kirim dua lembar. 99 perak, dapa kirim tisu. Temen lu yang nangis, lu yang pura-pura nangis. Oh, kasiang. Pura-pura nangis supaya sama-sama dang dapa rasa tu sedih dang, my gangs, my boy. Yo to, supaya dapa rasa dang depe momen dang, my gangs, my boy. Perbedaan yang ada di keluarga Rans. Sayur, sayur. Mbak Gigi, beli sayur saya, Mbak Gigi. Bu, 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 ada bayam siaga, Christian Genjer, sama Oyong Vito nggak? Hah? Sini ya. Lala, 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 tolong Lala, sini Lala, Lala. Heleh, dalem. Selamat siang, Kak, ini aja pembelanjaannya, Kak. Ini, Mbak, belanjanya, Mbak. Nggak sekalian isiin pulsa saya? Atau nggak sekalian, Kak, umrohin keluarga saya? Aduh, A, api bercanda ya. A, tahu nggak, A? Sebenarnya Aa anaknya Om Baim. Bang! Kita nyanda mengerti depe jokes dang itu apa so sebenarnya. Kita nyanda jaga ba lia televisi. Tidur atau overthinking? Ya. Biasanya orang kalo so mo tidor itu selalu dia overthinking. Kita nintau le kiapa biasanya dia langsung terpikir waktu so mo tidor. Dia ada tidor butul-butul nda eh? Dia butul-butul di rumah nda eh? Biasanya bagitu, biasanya. Maaf, saya puasa. Dia tolak eh. Padahal masih ada makanan dok pa dia pe meja. Masih ada makanan dok pa dia pe meja, dia mo tolak. Maaf, so talalu banya eh. Tolong, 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 tolong. Kita so nimau mo tambah ya. Captionnya Dear Mantan, oke. Kamu adalah seseorang yang selalu mengingatkan saya pada satu hal yang selalu ingin saya lupakan. Apa? Tapi karena kamu setiap hari ada depan saya, saya nggak pernah bisa melupakan hal itu. Kamu adalah seseorang yang selalu mengingatkan saya pada satu hal yang selalu ingin saya lupakan. Tapi karena kamu setiap hari ada depan saya, saya nggak pernah bisa melupakan hal itu. Karena ngana tiap hari ada di muka pa kita, kita stengah mati mo lupa mantan, tolong kong ngana bapigi jo. Bagitu dang. Kira-kira depe kata-kata kalo Manado bagitu kira-kira kang. Nungguin ya. Ini apa sih? Semua ada pasangan kasiang, cuma dia yang nyanda ada. Ini kenapa ada tikus? Tikusnya sadar kamera. Hei, oke, jepret. Ini faedahnya apa, bangsat? Kenapa musti di koran-koran? Ini depe faedahnya apa? Tolong. Apa depe maksud mo cari apa? Yang, aku hamil dan kamu bapaknya. Hah? Seriusan, Yang? Tapi bohong. Astaga, jadi kamu nggak hamil kan? Hamil, cuman bukan kamu bapaknya. Oh. Damage-nya terlalu kuat, saudara-saudara. Double damage. Lagi apa, sayang? Baca-baca komik, katanya sakit. Gak pusing apa? Lagi baca komik sih. Nggak ngerti dah jadi cowok. Oh, ini. Kita bacanya komik, anjing. Eh, komik, komik. Betul, ternyata komik, betul. Receh sekali. Ini kenapa? Itu ikang ni mau maso minyak goreng. Itu ikang tako. Itu ikang tako. Eits, nggak kena, nggak kena. Menolak disantap, anjing. Ini sapa pe kaki? Basar skali depe kaki, anjing. Kong yang jadi pertanyaan, kiapa dia mo injang? Kiapa dia binatang tanah ini mo injang ni kukis dang? Aduh, ngana dapa pa kita kong pa ta pe rumah, kita da usaha kukis do, ngana injang binatang, kita bunuh pa ngana. Boleh nggak pada saat ini gue mau coba sama yang lain dulu, nanti kalau putus balik sama lu. Ih, bukan main do, ngana pe kata-kata ini binatang. Pe sadap skali do, ngana. Anjing, setang putar, takage binatang. Ketika lu nyeritain hal konyol yang lu lakuin ke emak lo dan emak lo mulai nyeramahin lu 3 jam nonstop, masih mujur masih ada yang mau kase nasehat pa ngana daripada so nyanda ada sama skali, setang putar, anak durhaka ngana memang. Cowok kangen ngomong, cewek kangen bete dulu, marah dulu, ngambek nggak jelas dulu, baru ngomong. Baru ngomong. Memang panjang skali da depe jalan dia da pigi, baru dia mo bilang. Baby, udah liat berita nggak masalah imbauan Idul Fitri? Aduh, gimana nih? Nggak bisa ketemu kita maaf-maafan Lebaran secara langsung. Bingung nggak? Kenapa harus bingung? Selama ini kan yang punya salah cuman kamu ke aku. Kenapa harus bingung? Selama ini kan yang punya salah cuma kamu ke aku, ya. Selama ini kan yang salah cuma ngana to. Ngana no yang kamari, biking apa ta mo bingung, iyo to? Ini depe ban tacabu dang ini. Ini depe ban tacabu. Ini bagimana ini ya? Tacabu. Oh Tuhan, cilaka ini. Masker rajut, yang minat japri ya, harganya 20 ribu, barang dikirim dari Depok. Ini bocor dang tetap ini. Tujuannya mau beli di masker for apa? Ya, for apa? Tetap do ini tumbus dang, kalau orang bersin tumbus. Tingkat kerapian seorang bas ya dilihat dari cara dia menyusun bata ya. Masih bas di Manado do, lebih jago, jago skali le bas di Manado. Sudah pakai sweater ditambah 10 selimut, tapi kok aku masih kedinginan ya? Kira-kira aku sakit apa? Itu selimut laeng, binatang, ngana da pake. Ini modifikasi macam apa ya, saudara-saudara? Bulu-bulu ya, berbulu-bulu ya, saudara-saudara. Simpang abu do di motor. Saudara-saudara, hembusan airnya sangat kencang. Eh, Nun, mabar nggak? Apakah muka gue terlihat mau mabar? Apakah muka gue terlihat mau mabar? Ya, mungkin begitu cuma, gengs, boy. Kita pe video tentang yang receh-receh dulu to di Instagram, gengs, boy. Nantikan video-video berikutnya. Jangan lupa untuk selalu stay safe. Everybody sing a song of Duda Duda. Dan nantikan video-video berikutnya, dan dadah.